ئەسسالامۇ ئەلەيكۇم، ئەزىز كۆرۈرمەنلەر، كەچلىكىڭلار خەيرلىك بولسۇن. مەن ئادىل ئەرئۇيغۇر. ھەر 15 كۈندە بىر قېتىم ئىنستىتۇتنىڭ مۇدىرى، شۇنداقلا ھاجەتتەپە ئۇنىۋېرسىتېتى ئەدەبىيات فاكۇلتېتى تارىخ بۆلۈمى ئوقۇتقۇچىسى، دوتسېنت دوكتور ئەركىن ئەكرەم مۇئەللىم بىلەن ئۆتكۈزۈپ كېلىۋاتقان تارىخ سۆھبەتلىرى ناملىق پروگراممىمىزغا خوش كەلدىڭلار. ئەركىن مۇئەللىم، خوش كەلدىڭىز. خوش بولدۇق، رەھمەت. 1933 ۋە 1944-يىلى 11-، 12-نويابىر كۈنلىرى بىز شەرقىي تۈركىستانلىق ئۈچۈن ناھايىتى مۇھىم، ئەھمىيەتلىك بىر كۈن. بۇ شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيەتلىرىنىڭكى ئېلان قىلىنىش تارىخى. بىز بۈگۈنكى پروگراممىمىزدا بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەت بىز ئۈچۈن قانداق ئەھمىيىتى بار، قانداق قىممىتى بار؟ شۇنداقلا بۇ جۇمھۇرىيەت قايسى خىل ئىجتىمائىي، ئىقتىسادىي، سىياسىي، شۇنداقلا قايسى خىل خەلقئارانىڭ ۋەزىيىتى ئاستىدا قۇرۇلدى؟ قايسى خىل، قانداقراق توسالغۇلارغا ئۇچرىدى، ئىچكى ۋە تاشقى جەھەتتىن كىملەر قارشى چىقتى دېگەن مەسىلىلەرگە جاۋاب تېپىشقا تىرىشىمىز. دۆلەت دېگەندە، ئەلۋەتتە، نېمە ئۈچۈن تەبرىكلەيمىز دېگەن ۋاقتىدا بۇ دۆلەت، ئىككى جۇمھۇرىيىتىمىزنى. چۈنكى شەرقىي تۈركىستاندىكى داۋايىمىزنىڭ بىر غايىسى بار. يەنى شەرقىي تۈركىستانلىقلار، جۈملىدىن ئۇيغۇرلارنىڭكى مەۋجۇتلۇقى ۋە باياشات تۇرمۇش كەچۈرۈشى. بۇ بىزنىڭ بىر غايىمىز. ئەمما بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەت بولسا دەل مۇشۇ غايىمىزنىڭكى دۆلەت سەۋىيەسىدە كاپالەتلىك قىلىش ئۈچۈن قۇرۇلدى. يەنى بىزنىڭكى داۋايىمىز ۋە غايىمىز ئۈچۈن دۆلەتتىن ئىبارەت بىر سىياسىي تەشكىلاتنى، سىياسىي قۇرۇلمىنى قۇرۇپ چىققان بولدى. يەنى بىزنىڭ غايىمىز مەلۇم جەھەتتە دۆلەت سەۋىيەسىدە كاپالەتكە ئىگە بولدى دېگەن گەپ. بۇ بىرىنچى خىل ئەھمىيىتى. ئىككىنچى خىل ئەھمىيىتى بولسا، مەۋجۇتلۇق دېگىنىمدەك، بىزنىڭكى بىر شەرقىي تۈركىستانلىقلارنىڭكى، جۈملىدىن ئۇيغۇرلارنىڭكى جىسمانىي جەھەتتىنمۇ مەۋجۇتلۇقى بار، ماددىي جەھەتتىن، مەنىۋى جەھەتتىن، دىن، تىل، ھەتتا ۋە باشقا مەنىۋى بايلىقلىرىمىز بار. بۇلارنىڭمۇ مەۋجۇتلۇققا ئىگە بولۇشى ئۈچۈن بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەت قولىدىن كېلىشىچە ھەرىكەت قىلدى ۋە بىزنى مەلۇم ۋاقىت بولسىمۇ كاپالەتكە ئىگە قىلغان بولدى. ھازىر مەن دەپ ئۆتكەن بۇ قەدرىيەت ياكى بايلىقلار بۇ دىن نۇقتىدىنمۇ ناھايىتى مۇھىم ئەھمىيەتكە ئىگە بەش خىل پىرىنسىپ ھېسابلىنىدۇ. يەنى ئىسلام دىنىدا جان، يەنى ھايات، دىن، ئەقىل، نەسىل، ئىپپەت، يەنى بۇلارنى قوغدىغان ئەھۋال ئاستىدا ئىنساننىڭكى شەرىپى، ئىززىتى بىلەن ھەرىكەت قىلغىلى، شۇنداقلا بىر پۈتۈن مىللەتنىڭكى ئىززىتىنى ساقلىغىلى بولىدىگەن بىر ناھايىتى ئاساسلىق قائىدە بار. دەل بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەت مۇشۇ ئىنساننى ئىنسان قىلىپ تۇرغان مۇشۇ بەش خىل قەدرىيەتنىڭكى كاپالەتكە ئىگە بولۇشتا مۇھىم رول ئوينىدى. شۇڭا بىزگە نىسبەتەن بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەتنى خاتىرىلەش ناھايىتى مۇھىم. بۇنىڭدىن باشقا، بىزگە بۇ جۇمھۇرىيەتنى قۇرغانلار دۆلەت مەلۇم مەزگىلگىچە تۇتۇپ تۇرغان بولسىمۇ، كېيىن خىتاي تەرىپىدىن يوقىتىلدى. ئەمما بىزگە دۆلەتنى ئۇزۇن مۇددەت بېرەلمىگەن بولسىمۇ، ئۇلاردىن بىزگە نۇرغۇن نەرسە مىراس قالدى. مەسىلەن، ئۇلارنىڭكى تۇيغۇداشلىق روھى. نېمىشقا دېگەندە، بۇلار ھەم ئۆزىنى ئويلىماي، ھەم شۇ ۋاقىتتىكى شەرقىي تۈركىستانلىقنى ئويلىدى. ھەمدە ئۆتمۈشتىكى شەرقىي تۈركىستانلىقلار قۇرغان ئۇ چوڭ مىراسقا ئىگە چىقىشنى ئويلىدى. شۇنداقلا كەلگۈسىدىكى بىزلەر ئۈچۈن مۇشۇلارنى ئورنىغا قويۇپ تۇرۇپ ھەرىكەت قىلغان بولدى، يەنى تۇيغۇداشلىق قىلغان بولدى. بۇ بىز ئۈچۈن ناھايىتى مۇھىم بىر روھ. ئۇنىڭدىن باشقا مەسئۇلىيەت. بۇلار ئۆزىنىڭ ئىشىنى قىلسا بولاتتى. ئەمما ئۇنداق قىلمىدى. ئاتا-ئانىسىنى، خوتۇن-بالىلىرىنى، دوست-يارەنلىرىنى ھەممىسىنى تاشلاپ قويۇپ، ئۆزىگە بولغان، خەلقىگە بولغان، خۇداغا بولغان، جەمئىيەتكە بولغان، مىللەتكە بولغان مەسئۇلىيىتىنى ئۇنتۇپ قالماي، شۇنى ئادا قىلىشقا تىرىشتى. مەنچە بولغان چاغدا بۇلارنىڭ نۇرغۇن-نۇرغۇن قالدۇرۇپ كەتكەن روھلىرى ئىچىدە مۇشۇ تۇيغۇداشلىق ۋە مەسئۇلىيەت دېگەندىن ئىبارەت بۇ چوڭ بىر قەدرىيەت ياكى روھ بىز ھازىرمۇ ئۆگىنىشكە تېگىشلىك ۋە بۇنىڭدىن كېيىنمۇ ھاياتىمىزدا تەتبىقلاشقا تېگىشلىك ناھايىتى مۇھىم ئەھۋال دەپ قارايمەن. ئەركىن مۇئەللىم، ئەلۋەتتە، مانا دەپ ئۆتكىنىمدەك بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەتنىڭ قىممىتىنى بىراز چۈشەندۈرۈپ ئۆتتۈم. ئەلۋەتتە، سىزنىڭمۇ دەيدىغانلىرىڭىز نۇرغۇن. بۇنى تارىختىن، پەلسەپىدىن ياكى سىياسىي، ئىقتىسادىي جەھەتتىن ئوبدانلا چۈشەندۈرۈپ بېرەلەيسىز. مۇشۇ ئىككى قىممەتلىك جۇمھۇرىيىتىمىز مەلۇم ۋەتەندە ۋە خەلقئارا قايسى خىل شارائىت ئاستىدا قۇرۇلدى؟ مۇشۇنى بىر ئوچۇقلاپ بەرگەن بولسىڭىز. بىرىنچى جۇمھۇرىيەت ھەمدە مۇشۇ بىرىنچى دۇنيا ئۇرۇشى تۈگىشى بىلەن ماۋۇ ئامېرىكىنىڭكى پرېزىدېنتى ۋىلسوننىڭكى 14 ماددىلىق بىر تەكلىپنى پارىستا مۇشۇ بىرىنچى دۇنيا ئۇرۇشىدىن كېيىن قانداق قىلىمىز دەيدىغان يىغىن باردى، يەنى تىنچلىق يىغىن. ئاشۇ پارىس يىغىنىدا بۇنى ئېلان قىلدى. ئۇنىڭ ئىچىدە بىر ماددا مۇھىمتى. ئۇ بولسا، ھەرقانداق بىر مىللەت، ئەمما ما ئىشلەتكەن مىللەت كەلىمىسى نەيشىندۇر. ھەرقانداق بىر مىللەت ئۆز ئالدىغا مۇستەقىل دەۋلەت قۇرالايدۇ، ئۆز ھەققىنى ئۆزى تەيىن قىلالايدۇ. شۇنىڭغا بۇنداق تەلەپلەرگە قارشى چىقماسلىق لازىم دېگەن بىر تەكلىپنى ئوتتۇرىغا قويدى. گەرچە ئۇ ۋاقتىدىكى بۇ دەۋلەتلەر، مەيلى مۇشۇ فرانسىيە بولسۇن، ياۋروپانىڭ قالغان دەۋلەتلىرى بولسۇن، بۇنى بەك قوبۇل قىلغىنى يوق. چۈنكى ئۇلار مۇستەملىكە ھاكىمىيەت بولغاچقا، نۇرغۇن يەردە مۇستەملىكە رايونلىرى بار. بۇ رايوندىكى ئىنسانلارنىڭ مۇستەقىل بولۇشىنىمۇ بەك خالىمايدۇ. ئەمما بۇ ۋىلسوننىڭكى دېگەن گېپى پۈتۈن دۇنياغا يېيىلدى. ھەمدە مۇستەقىل تەلەپ قىلغان دەۋلەتلەرنىڭ، نېمە، مىللەتلەرنىڭ ئۈچۈن بىر ئىلھام بولدى. شۇنىڭ بىلەن بىرىنچى دۇنيا ئۇرۇشىدىن كېيىن نۇرغۇن يەرلەردە دەۋلەتلەر قۇرۇلۇشقا باشلىدى. بۇ ئىككىنچى جۇمھۇرىيىتىنىڭكى قۇرۇلغان ۋاقتىمۇ مۇشۇ ئىككىنچى دۇنيا ئۇرۇشى ۋاقتى. يەنى غەربتە بولسۇن، شەرقتە بولسۇن، بۇنداق بىر پەيتتە بىر خەلقئارا پۇرسەتنى بىلگەن گەپ. چۈنكى جەڭدىن كېيىن نۇرغۇن دەۋلەتلەر قۇرۇلىدۇ. جەڭدە بەلكى بەزى دەۋلەتلەر يوق بولىدۇ، ئەمما جەڭدىن كېيىن دەۋلەتلەر قۇرۇلىدۇ. ئىچكى ئامىلغا قارايدىغان بولساق، ھەر ئىككى جۇمھۇرىيەتتە بىر زۇلۇم بارتى. يەنى خىتاينىڭ ئېلىپ بارغان زۇلۇملار بار. ۋە بۇ شەرق تۈركىستانلىقلارنىڭكى ئىزدىنىش يوللىرىنى ھەممىنى توساقلىق قىلغان. مەيلى سوۋېت تەرەپتىن كەلگەن ئىدېئولوگىيە بولسۇن، ئىلىم بولسۇن، پەن بىلىملەر بولسۇن، ھەممىسىگە قارشى چىقىپ، بۇلارنىڭكى ئوقۇشى بولسۇن ۋە ئوقۇپ كەلگەن بولسا، ئۇلارغىمۇ جازا بېرىشى دېگەندەك. بۇ خىل بىر سىياسەتنىڭكى بارلىقىنى ھەر ئىككى جۇمھۇرىيەتتە قۇرۇلۇشتىن ئەۋۋەل كۆرۈۋاتىمىز. يەنى زۇلۇمنىڭ ئېغىرلىقىدىن ئىنسانلار ئۆزىنىڭكى ھاياتىنى، ئائىلىسىنى، مەملىكىتىنى، يۇرتىنى كاپالەت ئاستىغا ئېلىش ئۈچۈن ئۆز ئالدىغا بىر ھاكىمىيەت قۇرۇلمىسا بولمايدىغانلىقى چۈشەنچىسى پەيدا بولغان. ئەمما ھەممىسى بۇ نېمە، دەۋلەت قۇرۇش شەكلىندە ئوتتۇرىغا چىقمىدى. مىسالغا، كۇچادا بولسۇن، خوتەندە بولسۇن، قەشقەر، مۇشۇ جۇمھۇرىيەت قۇرۇلۇشىدىن ئەۋۋەل قەشقەردىكى بەزى قەشقەر ياشلار تەشكىلاتى بولسۇن. مىسالغا، بۇلار ھەممىسى نىشانى دەۋلەتتەك كۆرۈنسىمۇ، بىرسى ئەمىرلىك، بىرسى يەنە بىر رايون خاراكتېرلىك بىر ھاكىمىيەت. شەرقىي تۈركىستاننى ئومۇمىي ئالغان مۇنداق بىر ھاكىمىيەتلەر ئەمەس. شۇنىڭغا بۇ ئۇششاق بۇ ھاكىمىيەتلەر، ئۆز ئالدىغا قۇرۇلغان ھاكىمىيەتلەر، بۇ مەيلى ياڭ زېڭشىننىڭكى بولسۇن، مەيلى ماۋۇ جىن شۇرېننىڭكى ھاكىمىيىتى بولسۇن، شېڭ شىسەينىڭ ھاكىمىيىتى بولسۇن، بىر زىيان كەلتۈرىدىغانلىقىنى ئويلاپ تۇرۇپ، بۇلارغا ھەممىسىگە باستۇرۇپ كەلدى. شۇنىڭغا ئۇ كىچىك تەشكىلاتلار ياكى رايون خاراكتېرلىك تەشكىلاتلار پۈتۈن شەرقىي تۈركىستاننىڭكى مىللىي مەنپەئەتىنى كاپالەتكە ئالالمىغاچقا، بۇنداق شەرقىي تۈركىستان پۈتۈن ما جۇغراپىيە ئىسمى بىلەن شەرقىي تۈركىستان بىلەن بىرلىكتە بىر دەۋلەت قۇرۇش، تەبىئىيكى، كەڭ دائىرىدە بىر كاپالەت ئېلىشنىڭكى بىر سىمۋولى دېسەك بولىدۇ. شۇنىڭغا بۇ ھەم خەلقئارا تەرەپتىن نۇرغۇن دەۋلەتلەر قۇرۇلدى. مىسالغا، تۈركىيەنىڭ قۇرۇلۇشى مۇھىمتى، يەنى 33تىكى جۇمھۇرىيەت ئۈچۈن. چۈنكى بۇ قۇرغۇچىلارنىڭ ئىچىدە بەزىلىرى بۇ دىنىي ئادەملەر، بەزىلىرى تىجارىي ئادەملەر، بەزىلىرى سىياسىي، بەزىلىرى دىنىي ئادەملەر. بۇلار چەت ئەلنى، مىسالغا، ھەجگە بېرىش ۋە ھەجدىن قايتىشتا تۈركىيەگە بېرىش ياكى تۈركىيەدىن ھەجگە بېرىش دېگەندەك، بۇ يەردە بۇ تۈركىيە جۇمھۇرىيىتىنىڭ قۇرۇلۇشىنىمۇ كۆرگەن، يەنى. شۇنىڭغا بۇ مۇسۇلمانلار ئەمدى ئۆز ئالدىغا مۇشۇنداق بىر دەۋلەت قۇرۇپ، ئۆزىنىڭ دىنىنى قوغدىمىسا، مىللىتىنى قوغدىمىسا بولمايدۇ دېگەن بىر ئاڭلار نورمالدا بۇ ئوقۇمۇشلۇق كىشىلەرنىڭكى كاللىسىدا تەشكىل قىلىنغاندا پەيدا بولغان. ئەمما خەلق تېخى بۇنى بىلىپ كەتكىنى يوق. چۈنكى خىتاي، مەيلى مانچۇر ھاكىمىيىتى بولسۇن، مەيلى گومىنداڭنىڭكى بۇ جىڭ شۇرېن، شېڭ شىسەي دېگەندەكلەر، بۇلار خەلقىمىزنى ھېلىقى بىلىمسىزلەشتۈرۈپ باشقۇرۇشنى خالايتتى. چۈنكى ئاۋۇ بىلىمسىز بولغاندىن كېيىن، بىر نەرسىلەرنى بىلمىگەندىن كېيىن، باش قالدۇرۇشنى بىلمەيدۇ، ئىسيان چىقىرىشنى بىلمەيدۇ. ۋە مۇشۇ دوتەي دەيمىز، مۇشۇ ھېلىقى ناھىيەنىڭ قايماقام، يەنى ھاكىم دەيمىز، بۇلار ئاشۇ ئۇيغۇرلارنى بەك بوزەك قىلغان خەقلەر. بۇلارغىمۇ ياردەم قىلغان، يان باسقان بىر ئۆلەما، ھازىر بۇ خاتا چۈشىنىپ قالمىسۇن، ئىسمى ئۆلەما. يەنى ئۆلەمانىڭ نامىنى بۇزغانلىق ئەمەس، شۇ ۋاقتىدا ئاشۇنداق قۇرۇۋالغان ئۆلەما گۇرۇپلار بار. بۇلارمۇ ئاشۇ دوتەيلەر بىلەن، ھاكىملار بىلەن ھەمكارلىق قىلىپ تۇرۇپ، خەلقىمىزنى ئېزىپ يۈرگەچكە، بىر مۇستەملىكە ئىدىيەنى سىڭدۈرۈۋەتكەچكە، خەلقىمىز بۇنى تېخى چوڭ بىلىپ كەتكەن ئەمەس. شۇنىڭغا بۇ جۇمھۇرىيەتكە قېتىلغانلار بولسىمۇ بىر قىسمى، ئەمدى مۇشۇ شېڭ شىسەي بىزنى بەك بوزەك قىلىپ كەتتى، بۇ جاللاتقا قارشى بىر نېمە قىلمىساق بولمايدۇ دېگەن بىر ئوي بىلەن ئوتتۇرىغا چىققان-دە. يەنى بىر، بەقى سىز چۈشەندۈرگەندەك، مىللەتنىڭكى مەنپەئەتىنى كاپالەت ئاستىغا ئېلىش شەكلىدە ئەمەس. ئەمما يۇقىرى سەۋىيەدىكىلەر دەۋلەت قۇرۇشنىڭكى نېمە ماناسىنى، نېمىلىكىنى بىلەتتى. ۋە ئىسىمنى قانداق قويۇشنى، دەۋلەتنىڭ قۇرۇلغاندىن كېيىن، نېمە، ھاكىمىيەت قۇرۇلغاندىن كېيىن قانداق بىر قۇرۇلما بولۇشى كېرەكلىكىنى، بۇنى سىياسىي جەھەتتىن، قانۇن جەھەتتىن، تاشقى ئىشلار جەھەتتىن، مالىيە جەھەتتىن، سېھىيە جەھەتتىن، نۇرغۇن جەھەتتە بۇلارنى ئويلاپ پىلانلىغان ئەمدى. مىسالغا، 33تىكى جۇمھۇرىيەتنىڭكى پىلان قىلىشى 9-ئاي. يەنى 1903-يىلنىڭكى 9-ئايدا پىلانلىشىشقا باشلىغان. مىسال، 44تىكى جۇمھۇرىيەتنىڭ پىلانلىشى 4-ئاي، يەنى 1944-يىلنىڭ 4-ئايدا باشلىغان. شۇنىڭغا بۇ مۇنداقلا پەيدا بولۇپ قالغان نەرسە ئەمەس، بۇ بىزنىڭكى مۇنەۋۋەر ئىنسانلىرىمىز خەلقئارا ۋەزىيەتنىمۇ ئويلاپ، شەرقىي تۈركىستاننىڭ ۋەزىيىتىنى ئويلاپ، خىتاينىڭ ۋەزىيىتىنى ئويلاپ، ھەممىسىنى پىلانلاپ، ئەڭ مۇۋاپىق بىر ۋاقىتتا بۇ دەۋلەتنى ئېلان قىلساق، ھاكىمىيەتنى، جۇمھۇرىيەتنى ئېلان قىلساق بولىدىكەن دەپ، ئاشۇ نېمە، ۋاقىت جەھەتتە بۇلارنىڭكى قىلغىنى توغرا. مانا سىنائەت ھازىر ئۇلاردىن بىزگە مىراس قالغان ناھايىتى ياخشى بىر نەرسە دېسەم، زۇلۇمغا قارشى تۇرۇش، زالىمغا قارشى تۇرۇش. ۋەتەن ئىچىدە خىتاينىڭكى زۇلۇمى، ھەتتا خىتايغا يانتۇياق بولغان نۇرغۇن، نۇرغۇن چېرىكلەشكەن ئادەملەر بار. ئۇلارنىڭ زۇلۇمى ئىنتايىن چەتتىن ئېشىپ كەتكەن بولغاچقا، سىز دېگەندەك بىر قىسىم مۇنەۋۋەر ئىنسانلار زالىمغا، زۇلۇمغا قارشى ئىبارەت مۇشۇنداق بىر ھەم دىنىمىز تەشۋىق قىلغان، ھەم ئىنساننىڭ ۋىجدانى، ھەم بىزنىڭكىمۇ ئۇيغۇرلارنىڭ مىللىي روھى تەشۋىق قىلغانكى، تەقەززا قىلغان بۇ روھ بىلەن ھەرىكەتكە ئۆتۈپ، سىز دېگەندەك شۇنداق بىر سىياسىي قۇرۇلمىلارنى ۋۇجۇدقا چىقارغان بولدى. بۇ ھەقىقەتەن ھازىرقى ۋەزىيەتتىن، يەنى ئۆزىمىزنى شۇ ۋەزىيەتكە ئاپىرىپ تۇرۇپ ئويلايدىغان بولساق، كاتتا بىر ئىش. بۇ مۇنەۋۋەر كىشىلەر مۇشۇنداق بىر قۇرۇلمىنى، سىياسىي قۇرۇلمىنى ۋۇجۇدقا چىقىرىش جەريانىدا قانداقراق قىيىنچىلىقلارغا دۇچ كەلدى؟ ھازىر سىز دەپ ئۆتتىڭىز، نۇرغۇن ئەمدى نادان ئادەملەر بار. ئۇندىن كېيىن پەرقلىق بىر سىياسىي گۇرۇپپىلار، كۈچلەر بار. بۇ جۇمھۇرىيەتنىڭ قۇرۇلۇشىغا قارشى. خىتاينىڭ بىر تەرەپتىن بېسىمى بار. بەلكى سوۋېت ئىتتىپاقىنىڭكى، رۇسلارنىڭ بېسىمى بولۇشى مۇمكىن. ئىقتىسادىي جەھەتتىن بېسىم، قىيىنچىلىققا قاپقان بولۇشى مۇمكىن. خەلقنىڭكى يېتەرلىك دەرىجىدە قوللىماسلىقىغا ئېرىشكەن بولۇشى مۇمكىن. دېگەندەك نۇرغۇن، نۇرغۇن قىيىنچىلىقلار بار. مۇشۇ قىيىنچىلىقلارنى بۇلار قانداق يەڭدى؟ قايسى ئۇسۇل بىلەن يەڭدى؟ ئىچكى ئامىل جەھەتتىن قارايدىغان بولساق، ئەمدى نۇرغۇن مەسىلىلەر بار ئەمدى. بىرىنچىدىن، ئەمدى بۇ جۇمھۇرىيەت، 33تىكى جۇمھۇرىيەتنى مىسالغا ئالاي. بۇ جۇمھۇرىيەت قۇرۇلغان ۋاقتىدا تۈزۈكرەك بىر پۇلىمۇ يوق. يەنى بىرىنچى مەسىلە مالىيە مەسىلىسى. ئەمما نۇرغۇن مۇشۇ نېمىدە، قاغىلىقتا، خوتەندە، قەشقەردە ۋە ئۇ ئاقسۇغىچە نۇرغۇن بايلار بار. مىسالغا دەيلى، ماۋۇ قەشقەرنىڭكى بىر چوڭ بايى، ئابدۇرېھىم باي دەيدىغان باي. ئۇ ئەمدى مۇشۇ جۇمھۇرىيەتكە قارشى چىقىدىغان، چىققان ئادەملەر. ئۆزى قارشى چىقىپ، بۇلارغا ھېلىقى پۇل ياردەم قىلمىسىمۇ مەيلى، قالغان بايلارنىمۇ تەشكىل قىلىپ، بۇلارغا پۇل بەرمەڭلار، چۈنكى بۇلار ھېلىقى يانچۇقچى، بۇلار بۇلاڭچى، تالانچى، شۇ سىلەرنىڭ پۇلۇڭلارنى ئالدىۋېلىپ تىكىۋېتىدۇ، ئۇ، بۇ دېگەن گەپلىرى ھەممىسى يالغان دەپچۇ. ئاشۇنداق قىلىپ بۇنى توساقلىق قىلدى. ئىككىنچىسى يەنە بۇ ئادەم، يەنى دەۋلەتنى باشقۇرىدىغان ۋە دەۋلەتنىڭكى خىلمۇ خىل قەدىمىدە، تەبەقەدە بۇ دەۋلەتنى ماڭغۇزىدىغان ئادەملەر يېتەرلىك ئەمەس. يەنى مۇشۇ تەشكىلاتنىڭ ئىچىدىكى، جۇمھۇرىيەتنىڭكى ئىچىدىكى بۇ كامچىلىقلار، بۇلارنى كۆرۈۋاتىمىز. ئۇنىڭدىن باشقا شەرقىي تۈركىستانلىقلار تېخى بىر-بىرسى بىلەن ھەمكارلىق ئىچىدە ئەمەس. مىسالغا، مەمتىمىن بۇغرا ئەپەندىمنىڭكى مۇشۇ شەرقىي تۈركىستان تارىخىدىمۇ يازىدۇ. جۇمھۇرىيەت، 33تىكى جۇمھۇرىيەت قۇرۇلغان ۋاقتىدا شەرقىي تۈركىستاندا تۆت ھاكىمىيەت بار دەيدۇ. بىرسى مۇشۇ كۇچانىڭ، بىرسى مۇشۇ ئۈرۈمچىنىڭ، بىرسى خوتەننىڭ، بىرسى قەشقەرنىڭ. يەنى ما قۇرۇلغان جۇمھۇرىيەتنىڭكى ماھىيىتىنى ياخشى بىلىپ كەتكەن ئەمەس. بۇ يەردە ئەمدى بۇ سابىت داموللام باشلامچىلىق قىلغان بۇنداق بىر ھاكىمىيەتكە كىرىشنى ھاجەت يوق. ئۆزىمىزمۇ قۇرالايمىزغۇ ھاكىمىيەتنى دەپ، ئاۋۇ مەسىلىنى كىشىگە ھېلىقى باغلاپ، ئىندېكس قىلىپ چۈشىنىۋالغان گەپتە ئەمدى. بۇ سابىت داموللا مەسىلىسى ئەمەس. بۇ بىر جۇمھۇرىيەت مەسىلىسىدە ئەمدى. شۇنىڭغا بۇلار بىر ئىتتىپاق ئىچىدە ئەمەستى. غوجانىياز، بۇ نېمىنى، بۇ كىشىنى ئۆز ۋاقتىدا بۇنى ھەزرىتىم دەپ چاقىراتتى. بۇ غوجانىيازنى، يەنى ئەڭ چوڭ كىشى دەپ ھۆرمەتلەيتتى. بۇنىڭغىمۇ مۇشۇ جۇمھۇر رەئىسلىكنى ساڭا بېرىمەن دېگەچكە ۋە قالغان بىر ئەھۋاللار، مىسالغا، شېڭ شىسەي ھۆكۈمىتى بىلەن ئۇرۇشتا قىينىلىپ قېلىشى، ما جۇڭيىڭ بىلەن جەڭدە قىينىلىپ قېلىشى دېگەندەك. بۇ سەۋەبلەرمۇ، باشقا سەۋەبمۇ بار. بۇ سەۋەبتىن تۈپەيلى بۇ جۇمھۇر رەئىسلىكىنى قوبۇل قىلغاندا ئەمدى. شۇنىڭغا ئاسان قوبۇل قىلدى دېمەي دە، تىرناق ئىچىدە ئېلىپ تۇراي بۇ ئاسان دېگەن گەپنى. شۇنىڭ بىلەن بۇ كىم، روسىيە ۋە نېمە، شېڭ شىسەي ھۆكۈمىتىنىڭ ئارىسىدا كېلىشىپ، غوجانىيازغا مۇشۇ جەنۇبىي شەرقىي تۈركىستان ھەربىي كومۇتانلىقىنى بېرەيلى، شۇنىڭغا نېمىدىن ۋاز كەچسۇن، جۇمھۇرىيەتتىن دەپ تەكلىپ قىلسا، ھەممە ۋاز كەچكەن يەنە. ئەمما غەلىتە بىر ئەھۋالمۇ بار. مىسالغا، مۇشۇ 34-يىلنىڭ 2-ئايلاردا تېخى بۇنىڭغا جەنۇبىي شەرقىي تۈركىستان ھەربىي كومۇتانلىقىنى تېخى تەكلىپ قىلغان ۋاقتىدا، بۇ تېخى شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتىنىڭكى نېمىسى، رەئىسى تېخى. شۇنىڭغا بۇ موڭغۇلىستان ھۆكۈمىتىگە، ماۋۇ ئەنگلىيەگە خەت يازغان ۋاقتىدا تۆۋەندە مۇنداق يازىدۇ. ئىمزا قىلىدىغان يەردە شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتىنىڭ رەئىسى، جەنۇبىي شەرقىي تۈركىستان ھەربىي كومۇتانى دەپ مۇنداق ئىككى ئۇنۋاننى ئىشلىتىدۇ-دە. بۇ يەردە ئەمدى بۇنىڭ تېخى جۇمھۇرىيەتنىڭكى، جۇمھۇرىيەت ھەققىدە تېخى نەق بىر خىل بىلىمىنىڭكى ئۇقۇمىنى، قاۋرامنى تېخى ياخشى بىلمەيدىغانلىقىنى كۆرسىتىدۇ. بەلكى بۇنداق ئەمەستۇر. ئەمما ئۇ يېزىلغان ھۆججەت ئاشۇنداق كۆرۈنۈۋاتىدۇ. شۇنىڭغا ئۈرۈمچىگە چاقىرغان چاغدىمۇ دەرھال ئۆزىنىڭكى ماۋۇ جۇمھۇر رەئىسلىكتىن ئىستېپا بەرگەنلىكىنى ۋە جۇمھۇرىيەت تارقالغانلىقىنى ئېلان قىلىپ ماڭدى بۇ. يەنى مۇنداق مۇھىم ئادەملەرنىڭكى مۇنداق نېمىلىرىمۇ بار-دە، پوزىتسىيەسىمۇ بار. يەنى خەلقىمىز ئەبەي بىراز نادان دېدۇق. بۇ چوڭلار، مۇنەۋۋەرلەر نېمە ئىش قىلىۋاتىدۇ دېگەنلەرنى بەك بىلىپ كەتمىدى. قاراپ تۇرىدىغان ئادەملەر جىقراقتى. قاتتىق زۇلۇم كۆرگەنلەر، چىدىمىغانلار ئەمدى بىر ئەگىشەيلى، مۇشۇ كىم بولسا بولسۇن، مانا شۇ خىتايلا بولسا ئۆلتۈرەيلى دېگەندەك ئويى بولغانلار ئەگىشىپ قىلغاندا ئەمدى. ئەمدى يەنە بىر مۇھىم نەرسە، دەۋلەتنى، ھاكىمىيەتنى، جۇمھۇرىيەتنى قوغداپ قالىدىغان ئەڭ مۇھىم بىر كۈچ بولسا، ئۇ دا ھەربىي كۈچى. مىسالغا، 33-تىكى جۇمھۇرىيەتتە ھەربىي كۈچى بەك ئاجىز. شۇنىڭغا ئۇ يەردىن، بۇ يەردىن پۇل توپلاپ يىغىپ، مۇشۇ ئافغانىستاندىن، باشقا يەردىن بىر ناگان ئالايلى، تاپانچا ئالايلى دەپ قىلغان تەقدىردە ئەبەي دېگەندەك مالىيەدە قىيىنچىلىق بار. نۇرغۇن ئادەملەر بۇنىڭغا پۇل بەرگىنى يوق. ئەمما مۇشۇ شەرقىي تۈركىستان، ئۆزبېكىستان ئارىسىدا تىجارەت قىلىپ يۈرگەنلەرنىڭ بەزىلىرى بېرىدۇ ئەمدى پۇلنى. چۈنكى بۇلار سوۋېتنى كۆردى، شەرقىي تۈركىستاننى كۆردى. شەرقىي تۈركىستانلىقلار ئۆزىنىڭكى ھەققىنى قوغدايمەن دېگەن ۋاقتىدا بۇلارغىمۇ ياردەم قىلايلى دېگەن، بەرگەنلەر بار. ئۇنىڭدىن كېيىن بۇ مۇشۇ قىرغىزلار. مىسالىغا، بۇ قىرغىزىستاندا بۇ باسمىچىلار دېگەن ئادەملەر بار. بۇلار شەرقىي تۈركىستانغىمۇ كىرىپ چىقىپ قىلغان چاغدا بۇلارنى ھېلىقى بوزەك قىلىدۇ ئەمدى. بۇ قەشقەر يېڭىشەھەرنىڭكى رەئىسى ماۋۇ نېمە، ماجامۇ دېگەن. بۇلارمۇ ئىسيان چىقارغان. بۇلارمۇ كېيىن مۇشۇ نېمىگە قېتىلغاندا، ئەمدى 33-تىكى جۇمھۇرىيەتكە قېتىلغان. ئوسمان ئەلى، مىسال، قىرغىزلارنىڭكى رەئىسى. ئەمما ئۇيغۇر دەپ كۆرگەن نۇرغۇن ساندىكى ئۇيغۇرلار بۇنىڭغا قېتىلمىغان. ئەبەقى دېگەندەك، ئۇ ئۆز ئالدىغا ھاكىمىيەت قۇرۇۋالغان ۋە ياكى خەلق تەرەپتىن قوللاپ قۇرۇلغان ھاكىمىيەتلەر بار. بۇ ھاكىمىيەتلەرمۇ مۇنداق قېتىلغىنى يوق. جەنۇب تەرەپتىمۇ بۇنداق بولغاندىكىن، شىمال تەرەپتىمۇ بۇنداق ئەھۋال. يەنە بىرسى ئەمدى بۇ تاشقى مەسىلە ئەمدى. تاشقى مەسىلىسىندە بۇ جۇمھۇرىيەتنى قۇرۇلۇشىندا مۇشۇ نېمە، ئەنگلىيە ئارقىسىدا دەيدىغان، بۇ سوۋېتلارمۇ ئاشۇنداق قاراتتى، خىتايمۇ ئاشۇنداق قاراتتى. ئەمما ئەنگلىيە مۇشۇ جۇمھۇرىيەت قۇرۇلۇش جەريانىدا ۋە قۇرۇلۇپ بولغاندىن كېيىنمۇ جىق بىر تۆھپە قوشالمىدى. ھىندىستاندىن نۇرغۇن ناگانلار، مىلتىقلار كېلىش كېرەكتى ۋە نۇرغۇن پۇللارمۇ كېلىش كېرەكتى. ئۇلارمۇ بولمىدى. شۇنىڭغا بۇ جۇمھۇرىيەتنى قوللاش جەھەتتە ئەنگلىيەمۇ جىق بىر خىزمەت قىلمىدى ۋە قىلمىغانغا ئوخشاش دىپلوماسىي جەھەتتىمۇ تونۇمىدى. ئۇنىڭدىن كېيىن روسىيە. روسىيە بۇ يەردە بىر جۇمھۇرىيەت قۇرۇلۇشىنى خالىمايدۇ. بىرىنچى سەۋەبى، بۇ يەردە بىر مۇستەقىل جۇمھۇرىيەت قۇرۇلۇپ قالسا شەرقىي تۈركىستاندا، ئوتتۇرا ئاسىيادىكى جۇمھۇرىيەتلەرگە تەسىر يەتكۈزىدۇ، بولمايدۇ. ئىككىنچىسى، بۇ ژاپونىيە. ژاپونىيەمۇ ئاشۇ ۋاقتىدا ئاسىيانىڭ ئەڭ چوڭ دۆلىتى. ئۇمۇ شەرقىي تۈركىستاندا بىر دۆلەت قۇرماقچىدى. 1930-دىن كېيىن بۇنى پىلان قىلىشقا باشلىدى. چۈنكى ژاپونىيەنىڭكى مەقسىتى مۇشۇ 1904، 1905-تە روسىيە بىلەن بىر جەڭ قىلدىغۇ دېڭىزدا، شۇ خىتاينىڭكى ھېلىقى لۈشۈن، داليەن دېگەن مانچۇرىيەدە. ئۇ جەڭدە رۇسلار ئۇتتۇرۇۋەتتى. ئۇتتۇرۇۋەتكەندىن كېيىن بەزى رايونلارنى تارتقۇزۇپ قويدى ژاپونغا. شۇنىڭغا ژاپونلار ئاشۇ تارتىۋالغان رايوندىن ئىچكى موڭغۇلىستان ۋە شۇنداقلا شەرقىي تۈركىستانغا باغلاپ، سوۋېتلارنى شەرق ۋە جەنۇبىي شەرق تەرەپتىن مۇھاسىرىگە ئالماقچى. ۋە بۇنى ئاشۇ ئوتتۇرا ئاسىياغىچە ئاپىرىپ، شۇنىڭ بىلەن سوۋېتلارنىڭكى يۇمشاق قارنىغا خەنجەر تىقماقچى. بۇنى قىلىشتىن ئەۋۋەل شەرقىي تۈركىستاندا بىر پادىشاھلىق قۇرۇش. بۇنى بۇ پادىشاھلىقتا كىم بولالايدۇ دەپ ئىزدەنگەندە ئەمدى رۇسنى قوللىغانلار، ئەنگلىيەنى قوللىغان ياكى رۇس ئەنگلىيەنىڭ قوللىغان ئۇيغۇرلارنى ئىزدىمەيدۇ ئەمدى. تېخىمۇ بىر نوچى بىر ئادەم ئىزدەيلى دېگەن ۋاقتىدا ئوسمانلى دەۋلىتىنىڭكى ئىككىنچى ئابدۇلھامىد خاننىڭ نەۋرىسى مەھمەت ئابدۇلكېرىم خان ئەپەندى. بۇنى ھىندىستاندا تاپىدۇ بۇنى. ھىندىستاندا تېپىپ، ژاپونىيەدە تەربىيەلەپ، ئۇنىڭدىن كېيىن خەلقئارانىمۇ بىر ئايلانسۇن دەپ، 1935تە ئامېرىكىنىڭ نيۇ يورك شەھىرىندە ئوتېلنىڭ ئىچىدە ئۆزى ئۆزىنى ئۆلتۈرۈۋالغان شەكىلدە ئۆلگەن جەسەتنى تېپىلدى. شۇنىڭ بىلەن ژاپونىيەنىڭكىمۇ ماۋۇ پىلانىمۇ ئەمەلگە ئاشمايدۇ. ئەمما رۇسىيە ئاۋۇ ژاپونىيەنىڭكى ئىستراتېگىيىسىدىن ئەنسىرەيدۇ. شۇنىڭ شەرقىي تۈركىستاندا ھەر قانداق ژاپونىيەنىڭكى ئارقا كۆرۈنۈشى بولغان ھاكىمىيەتنى قوللىمايدۇ ۋە قارشى چىقىدۇ. شۇنىڭغا رۇسىيەنىڭكى مۇشۇ جۇمھۇرىيەت قۇرۇلۇپ بولغاندىن كېيىن، شېڭ شىسەي ھۆكۈمىتىنى قوللاپ بولغاندىن كېيىن، رۇسىيەنىڭكى مۇشۇ 34نىڭكى ئوتتۇرىلىرىدا سىياسىي بيۇرو تەرەپتىن بىر يىغىن ئېچىلدى. بۇ يىغىننىڭكى قارارى شەرقىي تۈركىستاندا ھەر قانداق بىر مۇستەقىل دۆلەتنى قوللىمايمىز. شەرقىي تۈركىستان ھاكىمىيەت جەھەتتىن، يەنى ئىگىلىك ھوقۇق جەھەتتىن خىتايغا باغلانسۇن. ئەمما شەرقىي تۈركىستاندا قۇرۇلغان ھەر قانداق بىر ھاكىمىيەت سوۋېتلار بىلەن دوست بولسۇن، دېگەن قارارنى ئالدى. بۇنىڭ سەۋەبىمۇ ئاشۇنداق چەت كۈچلەر كىرىۋالمىسۇن بۇ يەرگە. چۈنكى ئاۋۇ ئوتتۇرا ئاسىياگە قاتتىق تەسىر يەتكۈزىدىغانلىقىنى ئويلاپ يەتكەندە. ئەمدى گومىنداڭ ھاكىمىيىتىنى دېسەك، ئەمدى بۇ شەرقىي تۈركىستاننىڭكى خىتاي رەئىسلىرى مۇشۇ گومىنداڭچىدەك كۆرۈنگەن بىلەن، ئەسلىندە گومىنداڭ ھاكىمىيىتىدىن ئايرى، ئۆز ئالدىغا مۇستەقىل ھاكىمىيەتنى قۇرۇۋالغان خەلقلەر بۇلار. يەنى بۇلار مىلىتارىست ئادەملەر بۇلار. شۇنىڭغا گومىنداڭمۇ مۇشۇ شەرقىي تۈركىستاننىڭ ئىگىلىك ھوقۇقىنى مەركەزگە باغلايمىز دەپ، ئۇلارمۇ تۆت يولدىن ھەر چارىدىن تەدبىر چارىلەرنى ئېلىپ قىلىپ باقتى. ئەمما بۇ نېمىگە تەڭ كېلەلمىدى ئەمدى بۇ جېڭ شۇجۇڭ ۋە شېڭ شىسەيگە. ئەمدى بۇ ئەبەي دېگەندەك سوۋېتلار شەرقىي تۈركىستاننىڭ سىياسىتى ئېنىق بولغاندىن كېيىنلا بۇ نېمىما، شېڭ شىسەيما سوۋېتلار بىلەن يېقىن مۇناسىۋەت قۇرۇش ۋە ئۆزىنى بىر كوممۇنىست قىلىپ كۆرسىتىپ، ئوقۇغان ھېلىقى كارل ماركسنىڭكى «كاپىتال» دېگەن كىتابلار، لېنىن ئەسەرلىرى دېگەندەك نەرسىلەرنى مۇشۇ ئۈرۈمچىدىكى رۇس كونسۇلىغا كۆرسىتىپ تۇرۇپ، ئۆزىنى ئاشۇنداق بىر سوۋېتپەرەس ۋە ماركسىزمچى، لېنىنچى بىر ئادەم بولغانلىقىنى كۆرسىتىپ تۇرۇپ، مۇناسىۋەتلەرنى رۇسلارغا باغلىدى. يەنى شېڭ شىسەي ئەنگلىيەگە باغلىمىدى، ژاپونىيەگە باغلىمىدى. ئۇنىڭكى خەتەرلىكى تېخىمۇ چوڭ بولغانلىقىنى كۆرۈپ ۋە شەرقىي تۈركىستاندا تەسىرى كۈچلۈك بولغان ئەسلىدە سوۋېت بولغانلىقىنى كۆرۈپ، ئۇنىڭغا ئەگەشتى. شەرقىي تۈركىستان بۇ 33تىكى جۇمھۇرىيەت نۇرغۇن دۆلەتلەرگىمۇ ئادەم ئەۋەتكەن، تۈركىيەگە، مۇشۇ نېمىگە، ھىندىستانغا، ماۋۇ ئافغانىستانغا دېگەندەك. ئەمما ھېچبىر يەردىن بىر نېمە كەلمىدى، ياردەم كەلمىدى. ھەمدە بۇ جۇمھۇرىيەت ھېلىقى قىسقا داۋام قىلغاچقا، بىر دىپلوماسىي ھەرىكەت ئۇنداق قىسقا ۋاقىتلاردا ھەل بولمايدۇ ھەمدە ئۇزۇن بىر مۇددەت لازىم. ھەمدە ئۇ دۆلەتلەرمۇ سېنىڭ ھاكىمىيىتىڭ ئاياقتا تۇرالامدۇ، تۇرالمامدۇ، قانچىلىك تۇرىدۇ، كۈچۈڭ قانچىلىك دەپ كۆرمەك ئىستەيدۇ. شۇنىڭغا تۈركىيەمۇ مەخپىي بىر شەكىلدە مۇشۇ نېمىلەرنى، ئىستىخباراتچىلارنىمۇ ئەۋېتىپ ئۆگىنىشكە تىرىشقان. ئەسلىدە ياقۇپبەگ ھاكىمىيىتى ۋاقتىدىمۇ، تۈركىيە ئوسمانلى ۋاقتىدا، ئوسمانلىمۇ ئاشۇنداق تەشكىلاتى مەخسۇسا، يەنى ئىستىخباراتچىلارنى ئەۋېتىپ، ئۇ تەكشۈرۈپ ماڭغان. ئۇ ۋاقتىدىكى راپور، يەنى مۇشۇ ياقۇپبەگ ھەققىدىكى راپوردىمۇ، دوكلاتتىمۇ، بۇ ئادەم ھاكىمىيەتنى ئۇزۇن داۋام قىلالمايدۇ. ئەنگلىيە ۋە رۇسىيەدەك ئىككى دۇنيانىڭ ئەڭ چوڭ دۆلىتىنىڭ ئارىسىدا ئويۇن ئوينايمەن دەيدۇ، ئۆزى يوقىلىدۇ، ھاكىمىيەتنى تارتقۇزۇپ قويىدۇ، دەپ خۇلاسە چىقارغان ئاشۇ ۋاقتىدا، ئۆز ۋاقتىدا. شۇنىڭغا بۇ 33تىكى جۇمھۇرىيەتنىڭكى ئارقا كۆرۈنۈشى مۇشۇ سوۋېتلار بىلەن بەك زىچ. 44تىكى جۇمھۇرىيەتكە كەلسەك، ئۇ تامامەن رۇسىيەنىڭكى بىر پىلانى. بۇ ئاشۇ 1944، 43-يىلنىڭكى 11-ئايلاردا پىلانلاشقا باشلايدۇ. چۈنكى بۇ شېڭ شىسەي نېمىدىن، ستالىندىن يۈز ئۆرۈدى. نېمىس ئارمىيىلىرى موسكۋاغا يېقىنلاشتى. موسكۋا بىر مەزگىلدىن كېيىن ئەمدى تەسلىم بولىدۇ دەپ ئويلاپ، ھەمەن گومىنداڭچى بولۇۋالدى. گومىنداڭچى بولۇۋالسىمۇ، گومىنداڭغا ھېلىقى يېقىنلاشمايچۇ. شۇنىڭ بىلەن جاڭ كەيشىك ئاشۇ ئارمىيىنى مۇشۇ گەنسۇغا يىغىپ، مۇشۇ شىڭشىڭشاغىچە يىغىپ، جاڭيې، ۋۇۋېيغا يىغقاندىن كېيىن قورقتى ئۇنىڭدىن كېيىن. بارغان يولۇم يوقكەن دەپ، ئۇنىڭدىن كېيىن بولدى. يەنى بۇ شېڭ شىسەينىڭ قىلمىشلىقىدىن ماۋۇ ستالىننى مۇنداق بىر ئويغا سالدى. بۇ خىتايغا ئىشەنگىلى بولمايدىكەن. چۈنكى ھامىنى بۇ ئۆزىنىڭكى ھاكىمىيىتىگە يېتىۋالدىكەن، يەنى بېقىندىكەن. يەرلىك مىللەتلەردىن تەشكىل تاپقان بىر ھاكىمىيەت قۇرايلى. سۆزدە ماۋۇ خىتايغا باغلانغان ھاكىمىيەت جەھەتتىن، ئىگىلىك ھوقۇق جەھەتتىن. ئەمما سوۋېتلار بىلەن يېقىن مۇناسىۋەت قۇرغان دېگەندەك بىر پىلان بىلەن باشلىدى بۇلار. ھازىر بۇ ئارخىۋلاردا بۇ نەرسىلەر ھەممىسى ئوتتۇرىغا چىقىۋاتىدۇ ئەمدى. بۇ، ئەمما شەرقىي تۈركىستانلىقلارنى سىلەر جۇمھۇرىيەت قۇرساڭلار بىز قوللايمىز دەپ مانداق گەپ قىلدى. شۇنىڭغا بۇ سوۋېتلار بىزنى قوللىسا، بىزمۇ بىر ھەرىكەتكە ئۆتەيلى دەپ پۇرسەت مۇشۇ پۇرسەت دەپ ئۇ پۇرسەتنى قوللىدى. ئەمما بۇ 45-يىلنىڭكى بۇ 8-ئاينىڭ 15ىدىن كېيىنلا خىتاي بىلەن ئىمزالاشقان بىر دوستلۇق كېلىشىمىدىن كېيىنلا شەرقىي تۈركىستاننى خىتايغا سېتىۋەتتى دېسەك. شۇنىڭغا بۇ شەرقىي تۈركىستاندا ھەر قانداق ياشانغان سىياسىي ھەرىكەتلەر ۋە مۇشۇنداق ئۆزگىرىشچانلىق بىر دەۋردە داۋاملىق چەت كۈچلەرنىڭكى قوللىرى بار ياكى چەت دەۋلەتلەرنىڭ. بۇ چەت دەۋلەت كىچىك دەۋلەت ئەمەس. ئۆز ۋاقتىدا ئەڭ چوڭ دەۋلەتلەر دۇنيانىڭ. بۇلارنىڭ قول سېلىپ ئارىلىشىدىغان بىر نېمىنى، تەجرىبە ساۋاقنى بىلىش لازىم. بۈگۈن ئۈچۈن بۇ يەنە مۇشۇنداق. چۈنكى تەقدىرنى بەلگىلەيدىغان بۇ چەت كۈچلەر. بۇلارنىڭكى سىياسىي مەنپەئەتتىن تۈپەيلى يا ئانداق يا مانداق بولۇپ، شەرقىي تۈركىستاننىڭ تەقدىرىنىمۇ يا ئانداق مانداق قىلىپ تەسىر يەتكۈزدى. ھەمدە بۇ تارىختا بۇنى كۆرەلىدۇق. مەلۇم ئىككى جۇمھۇرىيىتىمىزنى ناھايىتى قىيىنچىلىق شارائىتتا، ئىچكى ۋە تاشقى جەھەتتىكى قىيىنچىلىق شارائىتتا قۇرۇلغانلىقى سۆزلەپ ئۆتتىڭىز. بىز قۇرۇلغاندىن كېيىن مەلۇم بىر مەۋجۇت بولۇپ تۇرۇش باسقۇچى بولدى. يەنى دۆلەت بولۇپ تۇرغان ۋاقىت. يەنى بىزنىڭ ئىگىلىك ھوقۇقىمىزغا ئىگە بولغان ۋاقىت. ئەلۋەتتە، بۇ بىرىنچى جۇمھۇرىيەت قىسقا مۇددەت داۋاملىشىپتۇ، ئىككىنچى جۇمھۇرىيەتتە مەلۇم مەزگىلگىچە داۋاملاشقان بولدى. بۇ ھېلىقى داۋاملىشىش باسقۇچىنى ياكى قانداق داۋاملاشتى، بۇنىڭغا كىرىشنىڭ ئورنىغا بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەت قانداق يىمىرىلدى ياكى قانداق ۋەيران بولۇپ كەتتى ياكى قانداق يىقىلدى دېگەنلەرنىڭ سەۋەبلىرى ئۈستىدە توختىلىپ بەرگەن بولسىڭىز. 32 جۇمھۇرىيەتكە قارايدىغان بولساق، ھەمدە ئىچكى ئامىلدىن قارايلى. بۇ جۇمھۇرىيەتنىڭ ئىچىدىمۇ بىر-بىرسى بىلەن كېلىشەلمەيدىغان بەزى مەسىلىلەر بار. چۈنكى بۇ جۇمھۇرىيەتنىڭ ئىچىدە ماۋۇ ئېتنىك جەھەتتىن دەيدىغان بولساق، ئۆزبەكلەر بار، قىرغىزلار بار. بۇلارنىڭمۇ ئۆز ئالدىغا بىر مەنپەئەتلىرى بار. شۇنىڭ جۇمھۇرىيەتنىڭكى بۇ ھاكىمىيەتنىڭ ئىچىدە ئۆزىنىڭ مەنپەئەتلىرىنىمۇ ئىزدەش مەسىلىسى بار. ئۇنىڭدىن باشقا ئەۋەلقى دېگەن غوجانىياز بىلەن ماۋۇ سابىت داموللامنىڭكى ئارىسىدىكى بۇ خىل زىددىيەتلەر. ئۇنىڭدىن كېيىن غوجانىياز بىلەن ماۋۇ ماھمۇد سىجاڭنىڭ ئارىسىدىكى زىددىيەتلەر. ئۇنىڭدىن كېيىن رايون خاراكتېرلىك، مىسالغا، خوتەن بىلەن قەشقەرنىڭ ئارىسىدىكى زىددىيەت. كۇچا بىلەن ماۋۇ قەشقەر ئارىسىدىكى مەسىلە. بىر قەشقەرنىڭ ئىچىدە كونىشەھەر بىلەن يېڭىشەھەرنىڭ ئارىسىدىكى زىددىيەتلەر. پۈتۈن بۇ زىددىيەتلەر ئاشۇ ئىتتىپاقنى، كۈچ بىرلىكىنى ئەمدى ئاجىزلاشتۇرۇپ قويدى. مالىيە يېتەرسىزلىك، ئىنسان كۈچى يېتەرسىزلىك، ئۇنىڭدىن كېيىن خەلقئارا تەرەپتىن قوللىماسلىق، يەنى دىپلوماسىي جەھەتتىن. بەزى بالىلار دەيدۇ، بۇ جۇمھۇرىيەت نۇرغۇن دۆلەتلەرگە ئادەم ئەۋەتتىغۇ، ئۇ ئەۋەتكەچكە دىپلوماسىي جەھەتتىن تونۇدىغۇ دەيدۇ. بۇ خەلقئارا مۇناسىۋەتتە بۇنداق بولمايدۇ. دۆلەتلەر ئارىسىدا بىر-بىرسىنى تونۇش بىلەن كېلىشىملەرگە ئىمزا قىلىپ، ئۇنىڭدىن كېيىن بولىدۇ. ئۇنىڭدىن باشقا، بۈگۈنكى مۇشۇ 45-يىلدىن كېيىنكى ئەھۋالغا قارىساق، بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتى تەرەپتىنمۇ تونۇش لازىم، ئۇنىڭ دۆلەت بولغانلىقىنى. ئۇ ۋاقتىدا ئۇنىڭدىن كېيىن دىپلوماسىي مۇناسىۋەت بولىدۇ. بولمىسا، ئەۋەتكەن بىر ئادەمدىن تۈپەيلى دىپلوماسىي مۇناسىۋەت قۇرۇپتۇ دېگىلى بولمايدۇ. يەنى خەلقئارادىن قوللىغىنى يوق. مەيلى بۇ مۇسۇلمان دۆلەتلەردىن بولسۇن، مەيلى تۈركىي دۆلەتلەر بولسۇن، تۈزرەك قوللىغىنى يوق. مىسالغا، شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتى قۇرۇلدى دەپ خەۋەر تۈركىيە كەلگەن چاغدا ئۆز ۋاقتىدىكى تۈركىيەنىڭ تاشقى ئىشلار مىنىستىرى ھەممە بىر سوئال كەلگەچكە جاۋاب بېرىشقا مەجبۇر قالدى دېگەن گېپى، يەنى قۇرۇلغان ھەرقانداق دۆلەتلەر ئاتاتۈركنىڭكى ئىدىيەسى بىلەن قۇرۇلمىغان بولسا، ئۇنى قوللاپ قىلىشنىڭ ھاجەت يوق دېدى. ئۇنىڭدىن كېيىن بۇ تاشقى ئىشلار مىنىستىرى، تۈركىيەنىڭ تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىقى شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتى ھەققىدە مەلۇماتى بولمىغاچقا، دەرھال سوۋېتلار ئىتتىپاقى تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىقىغا خەت يازىدۇ. ۋە يازغاندىن كېيىن بۇ سوۋېتلار ئىتتىپاقى تەرەپتىن بۇ جۇمھۇرىيەتنى خالىمىغاندىن كېيىن، بۇ پەنتۈركىزم، پەنئىسلامىزمنىڭكى ئاشۇ ئادەملىرى قوپۇپ مۇشۇنداق قىلغان، رايونغا زىيان بېرىۋاتىدۇ، خەۋپسىزلىككە زىيان بېرىۋاتىدۇ، سىياسەتكە زىيان بېرىۋاتىدۇ دېگەندەك ئاشۇنداق بىر گەپلەرنى يازىدۇ. بەزى كام قالغان يەرلەر باركەن، شۇنىڭغا ئىككىنچى قېتىم يەنە خەت يازىدۇ، يەنە جاۋابنى ئالىدۇ. يەنى شەرقىي تۈركىستان ھەققىدە سېنىڭكى ئالغان مەلۇماتىڭ سوۋېتلەردىن كەلگەن بولسا، ئۇنىڭدىن ئەمدى نېمە كۈتكىلى بولىدۇ ئەمدى؟ شۇنىڭ تۈركىيەمۇ شۇ يىراق تۇرۇۋالغان دېسەك بولمايدۇ، ئەمما كۆزىتىپ باقايلى دېگەن بىر پوزىتسىيەدە قالدى. قالغان ئەمدى بۇ ئوتتۇرا ئاسىيا جۇمھۇرىيەتلەر، ئەمدى ئۇلارنىڭكىمۇ ئۇنچىلىك بىر كۈچىمۇ يوق ئەمدى. شەرقىي تۈركىستاننى قوللايدىغان، جۇمھۇرىيەتنى قوللايدىغان بىر كۈچىمۇ يوق. يىغىپ كەلگەن چاغدا، يەنى سەن بىر ئادەم بولسىمۇ، ماغدۇر بولمىسا، يەنى قورساق تويمىسا، يەنى بۇنىڭدىن كېيىن ياشاپ كەتكىلى بولمايدۇ ئەمدى. ئەمما بۇ مۇنەۋۋەرلەر خەلقىمىزگە ئىشەنگەن گەپ. بۇ نېمىگە ئوخشايدۇ دېگەندە، 1919 ۋە 1921دە ئوتتۇرا ئاسىيادىكىلەر، يەنى غەربىي تۈركىستاندىكىلەر، مۇنەۋۋەرلەر، ئاشۇ قازاندىن ئوقۇپ كەلگەن، ئىستانبۇلدىن ئوقۇپ كەلگەن، ماۋۇ سەن پېتېرسبۇرگدا ئوقۇپ كەلگەن ئاشۇنداق قازاق، قىرغىز، ئۆزبەكلەر بار. بۇلار ئەمدى ئا يەردە نېمە ئۆگەندى دېگەندە، ئۇلۇس دۆلەت قۇرۇش. يەنى پۈتۈن تۈركىستان بىر جۇغراپىيە، بىر تېررىتورىيە، پۈتۈن مىللەت، قازاق، قىرغىز، ئۆزبەك، تاجىكلار، ھەتتا تاجىكمۇ ئىچىدە، ھەممىسى تۈرك مىللىتى، بۇ ئۇلۇس ئۇقۇمى. ئۇنىڭدىن كېيىن ئورتاق يېزىق تىلى، بۇ چاغاتايچە. بۇنىڭ بىلەن بىرلىكتە بىر جۇمھۇرىيەت قۇرايلى دەپ قوپقان. ئەمما ئۇ ئوقۇپ كەلگەن ئادەملەر ياكى مۇشۇ غەربىي تۈركىستاندا ئوقۇغان مۇنەۋۋەرلەر بۇنى چۈشىنىپ كېتەلەيدۇ. ئەمما تۆۋەندىكى خەلقلەر بۇنى چۈشىنىپ كەتكىنى يوق. چۈنكى بۇ تەشۋىقاتلار قىلىنمىدى. ئەمدى سوۋېتلارمۇ ئۇ تەربىيە بىلەن ئاڭلاتمايدۇ ئەمدى، ئۇ مۇستەقىل بولۇڭلار دەپ. لېنىن دەپ قويغان بىلەن ھەممىسى يالغان گەپلەردە ئەمدى، كېيىنكى ئەھۋالغا قارىغاندا. شۇنىڭغا بۇ 21-يىل كەلگەن چاغدا ئاندىن كېيىن سوۋېتلار بۇنى باستۇرۇۋەتتى. بۇخارا جۇمھۇرىيىتىنى باستۇرۇۋەتتى. ماۋۇ ئەنۋەر پاشانىمۇ ئاشۇ 21دە ئۆلتۈردى دېگەندەك. ئۇ يەردىمۇ بولمىدى. يەنى خەلقتىن بىر ئويغۇنۇش بولمىسا، بۇ ھەل بولۇش قىيىن. بۇ خەلقنىڭكى ئەھمىيىتىنى يەنە بىر مىسال بىلەن بېرەي. مىسالغا بۇ 1860تىن كېيىن، مەيلى ئوسمانلى دەۋلىتى بولسۇن، مەيلى مانچۇر ئىمپېرىيەسى بولسۇن، مەيلى رۇسىيە بولسۇن، مەيلى ژاپونىيە بولسۇن. بۇلار غەربنىڭكى، يەنى ياۋروپانىڭ يۈكسىلىشىگە قارشى ئۆزىنى، ھەممىسى ئۆزىنى بىر ئىسلاھات ئېلىپ بېرىشنىڭ مۇھىملىقىنى كۆردى ئۆزلىرى. ۋە بۇ يول، بۇ باشلايلى دەپ باشلىدى. بۇلارنىڭ ئىچىدە ئوسمانلى دەۋلىتى بىلەن ماۋۇ مانچۇر ئىمپېرىيەسى مەغلۇبىيەتكە ئۇچرىدى. بۇنىڭدا غەلىبە قازانغان بولسا بۇ نېمە؟ ژاپونىيە. يېرىم غەلىبە قازانغان بولسا مانا رۇسىيە. يېرىم. ئەمدى بۇلار بۇ دەۋلەتلەرنىڭ ئارىسىدا سېلىشتۇرغان چاغدا ھەممىسىنىڭكى تاشقى سىياسەتلىرى، ئىچكى سىياسەتلىرى بىر-بىرسىگە ئوخشاپ كېتىدۇ. مەيلى بۇ ئىقتىساد سىياسىتى بولسۇن، تىجارىي سىياسىتى، سانائەت، ئەسكىرىي، مائارىپ دېگەندەك. ھەر جەھەتتە بىر-بىرسىگە ئوخشاپ كېتىدۇ. نېمە ئۈچۈن بىرسى نەتىجە ئالالايدۇ، ئاسىيانىڭ ئەڭ چوڭ دەۋلەت بولالايدۇ، مىسالغا ژاپونىيە. خىتاي ئاسىيانىڭ، مانچۇر دەۋلىتى خىتاي، نېمە، پۈتۈن ئاسىيانىڭ ئەڭ چوڭ دەۋلىتى. نېمىشقا چوڭ دەۋلەت بولالمايدۇ؟ بۇ يەردە مانچۇرلارمۇ ئاشۇ ئۈستتىن تۆۋەنگە قاراپ ئىسلاھات ئېلىپ بارىمىز دەيدۇ. ئۇ يۇقىرىدىن تۆۋەنگە ماڭغان چاغدا بەك قىينىلىدۇ. توساقلىقلار كۆپ بولىدۇ. ژاپونىيەدە تۆۋەندىكىلەرمۇ ئاشۇ ئىسلاھات ئېلىپ بارمىساق بولمايدۇ دەپ قاقشاپ قوپقان. ئەڭ تۆپىدىكىلەرمۇ ئىسلاھات قىلمىساق بولمايدۇ دەپ. ئۇلارنىڭ پادىشاھسىنى بىلىمىز. ئۇنى ئاشۇ نەچچە يۈز يىلدىن بېرى ئۇنى ئاشۇ ھېلىقى ئۆيگە سولاپ قويۇپ، ھاكىمىيەتنىڭ بېشىغا ئەكەلگىنى يوق. ئۇنى ئاشۇ گېنېرال ئائىلىلەر، ئاشۇنداق سۇلالىلەر باشقۇرۇپ كەلگەندە، يەنى ژاپونىيەنىڭ ئەڭ ئۈستى ۋە ئەڭ تۆۋەندىكىلەر ئوخشاش ۋاقىتلاردا ئىستىگەچكە، ئوتتۇرىدىكىنى سىقىشتۇرغان گەپ. ئوتتۇرىدىكىلەر تىپىرلاپ قىپ باقتى-يۇ، ئەمما ئۇتتۇرۇۋەتتى. چۈنكى خەلقنىڭكى سان جەھەتتىن خەلق كۆپ بولغاچقا، بۇ خەلقنىڭ قوللىشىنى ئاتقۇزۇپ قويغاندىن كېيىن ھاكىمىيەت ئۇزۇن قالالمايدۇ. بىر مەزگىل قالسىمۇ. شۇنىڭغا ئوخشاش، ئەمدى شەرقىي تۈركىستاننىڭ خەلقىمۇ بۇنچىلىك بىلىپ كەتكىنى يوق، يەنى. ئۇنىڭ ئۈچۈن جۇمھۇرىيەتنى نېمە ئۈچۈن قۇرىمىز؟ بۇ دېگەننىڭ سىلەرنىڭكى ھاياتىڭلارنى، سىلەرنىڭكى مەۋجۇدىيىتىڭلارنى، سىلەرنىڭ ئەۋلادتىن ئەۋلادقا داۋام قىلىدىغانلىقىڭلارنى، تىلىڭلارنى، دىنىڭلارنى، ئىبادىتىڭلارنى قوغداش ئۈچۈن ۋە بىزنىڭكى ئاتا-بوۋىمىز ئېلىپ قويغان بۇ يۇرتنى قوغداپ قېلىش ئۈچۈن، كاپالەت ئۈچۈن مۇنداق بىر ھاكىمىيەت قۇرىمىز دېگەننى خەلقىمىزغا تولۇق ئاڭلاتقىنى يوق. ئەمما ئۇنى تولۇق ئاڭلىتىدىغان باشقىلىرى بار. مىسالغا دەيلى، سوۋېتلار. ئۆزبېكىستاننىڭ رادىيو بىلەن خەلقىمىزغا ئاجايىپ نەرسىلەرنى ئاڭلىتىدۇ ئەمدى. ھېچ كوممۇنىزم دېگەن گەپنى تېخى ئېغىزىغا تولۇق سۆزلىيەلمەيدىغان ئۇيغۇرلارمۇ ئاۋۇ رۇسپەرەس، سوۋېتپەرەس بولۇپ كەتكەن گەپ. چۈنكى ئۇلار قانداق ئېسىل ياشاۋاتقانلىقىنى، قانداق ھېلىقى بەختلىك بولغانلىقىنى، دۇنيانىڭ ئەڭ چوڭ دۆلەت بولغانلىقىنى، سانائەت بۇنداق نوچى بولغان، ھەممە نېمىنى ئاڭلاتقاندىن كېيىن ئىشىنىدىكەنلەر. ئۇنىڭدىن باشقا خىتايلار. خىتايلار مانا مۇشۇ ئۇيغۇر خەلقىگە ئۆزىنىڭكى ئىدىيەسىنى سىڭدۈرىمەن دەپ جىق تىرىشقان. ھەتتا كېيىن بۇ خىتايچە ئوقۇيدىغان ئۇيغۇرلار ئاز بولغاندىن كېيىن، سىڭمايدىكەن دەپ ئۇيغۇرچە ژۇرنال چىقىرىشقا باشلىغان، يەنى نەنجىڭدە. خىتايلار، خىتاي ھاكىمىيىتى. يەنى ئاشۇ ئىدېئولوگىيەنى سىڭدۈرۈش ئۈچۈن. بىزنىڭ مۇنەۋۋەرلەرنى يازغان ماقالىلەر، ئۇ بۇلارنى ئەمدى خەت ئوقۇيالايدىغان ئادەملەر ئاز بولغاندىن كېيىن، ئۇنى ئوقۇيالايدىغان ئادەملەر شۇنچىلىك ئوقۇيدۇ. ئۇنىڭدىن كېيىن بۇ نېمە، ئىسابەك تۆگە، ئاۋۇ نېمە، ئەخمەتجان ھېلىقى نېمە، ئالغاي، يەنە بىرسى بىر نېمە دەپ، ئاشۇنى ھەممىسىگە لەقەم قويۇپ، ئۇ لەقەم ھېلىقى مەنپىي بىر نېمە يارىتىدۇچۇ، پسىخولوگىيە ئەھۋالىنى. شۇنىڭ ئۇ يازغاننى مەن ئوقۇمايمەن دەپ، ئاشۇنداق بولۇپ كەتكەن بىر شەرقىي تۈركىستان بار. يەنى بۇنىڭدىن تەجرىبە ساۋاق ئېلىش لازىم. يەنى بىر ھەرىكەتنى قىلىمەن دېسەڭ، خەلقنى بىر ئايدىڭلاشتۇرماق لازىم. مۇئەللىم، سىز دەپ ئۆتكىنىڭىزدەك، ھازىرقى ھېلىقى ۋەيران بولۇش سەۋەبلىرىنى دەپ ئۆتتىڭىز. ئەمەلىيەتتە ھېلىقى دىنىي جەھەتتىنمۇ، دىنىي جەھەت، ئىقتىسادىي جەھەتتىن، ئىجتىمائىي تەبىقە جەھەتتىن، سىياسىي جەھەتتىن نۇرغۇن كىملىكلەرنىڭ بارلىقىنى، ھەتتا ئېتنىك كىملىك جەھەتتىنمۇ نۇرغۇن بىر كىملىك بارلىقىنى دېدىڭىز. ھەتتا بۇلار ئوتتۇرىسىدىكى ھېلىقى ئىختىلاپنىمۇ سۆزلەپ ئۆتكەن بولدىڭىز. يەنى بىر شەرقىي تۈركىستاندا ياشاپ تۇرۇپ دەيلى ئەمدى. پەرقلىق، پەرق-پەرقلىق ئىجتىمائىي، يەنى كىملىكلەر. بۇ كىملىكلەرنى تۇتۇپ تۇرىدىغان چوڭ بىر ئۈست كىملىككە ئېھتىياجىمىز بار ئەمدى. دېمەك، شۇ شەرقىي تۈركىستان كىملىكى. ھە، بۇ كىملىك سىز دېگەندەك ئەگەر خەلقنىڭ ئاڭ سەۋىيەسىگە، ھەتتا يۇقىرىدىكىلەرگە سىڭگەن بولسا، بەلكىم بۇ كىملىكلەر ئوتتۇرىسىدىكى كۈرەشلەر ياكى توقۇنۇشلار، رىقابەتلەر داۋاملىشىپ، دۆلەتنىڭكى ئاسان ۋەيران بولۇشىغا سەۋەب بولمىغان بولاتتى دەپ قارىساق بولىدۇ. ھازىر سىز بۇ شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتى قانداق شارائىتتا قۇرۇلدى؟ ئۇنىڭدىن كېيىن قۇرۇلۇپ بولغاندىن كېيىن ياكى قۇرۇلۇش جەريانىدا قانداق توسالغۇلار بولدى؟ قانداق ۋەيران بولۇپ كەتكەننى، ئىچكى ۋە تاشقى سەۋەب بارلىقىنى چۈشەندۈرۈپ بەردىڭىز. مۇشۇنى يولغا چىقىپ تۇرۇپ، تارىخ نۇقتىسىدىنچۇ، يەنى بىز تارىخىي ۋەقەلەرنى ئانالىز قىلىمىز ۋە ئۇلاردىن بىر تەجرىبە ساۋاق ئىگىلەيمىز. چۈنكى بىلىمنىڭكى مۇشۇنداق بىر رولى بار. ئەگەر بۇ بىلىمنى مۇشۇنداق ساۋاق قىلىشقا ئىشلەتمىسەك، قىممىتى بولمايدۇ. ساۋاق ئالغاندا قىممىتى بولىدۇ، ساۋاق ئالمىساق قىممىتى بولمايدۇ. يەنى بىز نۇرغۇن زۇلۇم تارتتۇق، ئازاب-ئوقۇبەتكە قالدۇق، نۇرغۇن بەدەل تۆلىدۇق. بۇ بەدەللەرنى بىز ساۋاق ئالساق، بۇ بىزنىڭكى، بۇ نەرسىلەر بىزنىڭ مۇئەللىمىمىز بولىدۇ، ئوقۇتقۇچىمىز بولىدۇ، تەربىيەلىگۈچىمىز بولىدۇ، يېتەكلىگۈچىمىز بولىدۇ. ساۋاق ئالمىساق، ئۇ ساۋاق، بۇ بەدەل تېخىمۇ ئېغىرلاپ كېتىدۇ دەپ ئويلايمەن. تېخىمۇ چوڭقۇرلاپ كېتىدۇ دەپ ئويلايمەن. شۇڭا سىز قانداقراق ساۋاق ئالىمىز بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەتنىڭكى ۋەيران بولۇش سەۋەبلىرىدىن ياكى ئۇ مەسىلىلەردىن؟ باشتا دېدىم، بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەت قۇرۇلۇش جەھەتتە، ھېلىقى ۋاقىت، زامان جەھەتتە توغرا ۋاقىت، توغرا زاماندا قىلدى. ئەمما نۇرغۇن ئىچكى، تاشقى بۇ توساقلىق بىلەن بۇنى داۋام قىلالمىدى. ياخشى بىلىش لازىم. يەنى قايسى ۋاقتىدا بۇنى ئېلان قىلىش. يەنى بۇ مۇھىم. ئىككىنچىدىن، بۇ خەلقئارا جەھەتتىن قارايدىغان بولساق، ئەۋۋەلمۇ دېدىم، شەرقىي تۈركىستاننىڭكى نۇرغۇن مۇشۇ سىياسىي ھەرىكەتلەر بولغان ۋاقتىدا چەت ئەللىكلەر بىلەن، چەت دەۋلەت ھەمدە چوڭ دەۋلەتلەر بىلەن مۇناسىۋىتى بولىدۇ. بولۇپمۇ بۈگۈن خىتاي يۈكسەلگەنسېرى شەرقىي تۈركىستاننىڭكى مەسىلىسى خەلقئارادا تېخىمۇ تېزلىك بىلەن تونۇلۇپ بىلىنىۋاتىدۇ. شەرقىي تۈركىستاندىكى زۇلۇملارمۇ خەلقئاراغا بىلىنىۋاتىدۇ، تونۇلۇۋاتىدۇ، بىلىنىۋاتىدۇ. شۇنىڭغا خەلقئارادىن كۈچ تەشكىل قىلىپ ۋە خەلقئارانىڭ كۈچىدىن پايدىلىنىپ، شەرقىي تۈركىستانغا خىزمەت قىلىش دېگەن بىر ئاڭنىمۇ پەيدا قىلىش. ئەمدى يەنە بىر سەۋەب بولسا، ھەر قانداق سىياسىي بۇ ھەرىكەت پائالىيەتلەردە نېمە، ماددىي قوللاش، مەنىۋى قوللاش لازىم. بۇ ئىككىنچى جۇمھۇرىيەتتە ئۆزىنىڭكى ھەربىيسى بولغاچقا، سوۋېتلارنىڭكى قوللىشى بىلەن مەلۇم رايونلارنى ئېلىۋالغاندىن كېيىن، ئۇ رايونلارنىڭكى خام ماددىلىرىدىن پايدىلىنىپ، بۇ خام ماددىنى تەبىئىيكى سوۋېتلارغا ساتىدۇ. ساتقاچقا بىراز بىر پۇلى بار. ئىككىنچىسى، ماۋۇ نېمە، بايلارنىڭ ئىچىدە مۇساباي ئائىلىسىنىڭكى قوللىشى بار. ئەمما بايلارنىڭ كۆپى قوللىمىغان. چۈنكى بۇنداق ئىشلارغا ئارىلىشىپ قالساق، مېنىڭكى تىجارىتىمگە، بايلىقىمغا تەسىر يەتكۈزىدۇ دەپ ئويلىغاچقا، ئۇنى دېمەي، بۇلار خاتا، بۇلار توغرا ئىش قىلمايۋاتىدۇ، ئوغرى يانچۇقچى دەپ مۇنداق دېيىشى، بۇ توغرا ئەمەس. چۈنكى بۇ جۇمھۇرىيەت يىمىرىلغاندىن كېيىن، بىرىنچى جۇمھۇرىيەت يىمىرىلغاندىن كېيىن، ئۇ قەشقەردە، ئاتۇشتا، ئۇ بۇ بايلار كۆپى شېڭ شىسەي ھۆكۈمىتى تەرەپتىن شۇ مۇسادىرە قىلىدىغاننى قىلىپ، بىر بانا تېپىپ، ۋەيران قىلىۋەتتى ئائىلىلەرنى. بىر قىسمى چەت ئەلگە قېچىپ كەتتى. سەئۇدى ئەرەبىستان قاچقانلار بار، ئوتتۇرا ئاسىيا قاچقانلار بار، ئافغانىستانغا قاچقانلار بار. قوللانمىغان سىياسىيونلارنىڭ ئىچىدىمۇ بەزىلىرىمۇ مۇشۇ قېچىشقا مەجبۇر بولدى، ئەمما كۆپى يەنە شېڭ شىسەينىڭ تۈرمىدە ئۆلدى. ۋە شېڭ شىسەينىڭكى ۋاقتىدا شەرقىي تۈركىستاندا ئەڭ، نېمە، زالىم سىياسەتنى ئېلىپ باردى. پۈتۈن خەلقىمىزگە زۇلۇم كۆرسەتتى. يەنى مۇشۇ ھېلىقى نېمە، غوجا نىياز بىلەن سابىت داموللالارنى تۈرمىگە ئېلىپ، ھەممىسىنى ئوخشاش ۋاقىتتا ئۆلتۈردى. ئەمما داموللامنى غوجا نىيازنىڭ ئادەملىرى تۇتۇپ ئەكىپ بەردى. بۇنى ئۆتكۈر ئەپەندىمنىڭ رومانلىرىدا ئېنىق كۆرگىلى بولىدۇ. تارىخىي رومان بولغاندىن كېيىن. شۇنىڭغا بۇ شەرقىي تۈركىستانلىقلار ئۆزى بىر-بىرسى بىلەن مۇنداق يېقىنلىشىش لازىم. ئۆزى بىر-بىرسى بىلەن تونۇشۇپ، بىلىشىپ، ئىتتىپاق بولۇش لازىم. ھازىر ئۇيغۇرلارنىڭ ئىچىدىمۇ بۇنداق ئىتتىپاقلار پەيدا بولۇۋاتىدۇ مەملىكەتنىڭ ئىچىدە. يىللار ئەۋۋەل، مىسال، خوتەندە بىر يەر تەۋرىدى. شۇنداق بىر پەرىشان بولغاندا، مەيلى قۇمۇلدىن بولسۇن، مەيلى غۇلجىدىن بولسۇن، ھەر يەردىكى ئۇيغۇرلار ياردەم قىلدى. يەنى ئۇ خوتەنلىك، بۇ قەشقەرلىك، ئۇ ئاتۇشلۇق دەپ مۇنداق دېمىدى. بۇ ئۆزگىرىۋاتىدۇ. بۇ ياخشى بىر ئەھۋال. يالغۇزلا ئۇيغۇرنىڭ ئىچىدە ئەمەس. مۇشۇ خىتايدىن باشقا شەرقىي تۈركىستانلىقلارنىڭ ئارىسىندىمۇ مۇنداق بىر ئىتتىپاقلار بولۇش لازىم. ئەگەردە بۇنداق بىر ئىتتىپاق قۇرۇلمىسا، ئاۋۇ جۇمھۇرىيەت ئاۋۇ ھېلىقى قۇمغا تىكىلگەن بىر بىناغا ئوخشاپ قالىدۇ. ئاۋۇ بۇرۇنقى دېگەن گەپلەر. ئۇنىڭكى ئاساسى ساغلام بولسا، ئۇ ۋاقتىدا ئۇنىڭدىن كېيىن بۇ بىنامۇ ساغلام بولىدۇ. ئۇ ۋاقتىدا قارشى چىققىلى بولىدۇ. مەيلى قانداق كۈچلەر بولسۇن. خۇددى ئىككىنچى جۇمھۇرىيەت، ئاۋۇ 46دا جۇمھۇرىيەت نامىنى ئالدۇرۇۋەتسىمۇ، 49غىچە ئىگىلىك ھوقۇق جەھەتتە ئۇتتۇرۇۋەتكىنى يوق. يەنى شىمال، پۈتۈن شىمالنى قولدا تۇتۇپ تۇردى يەنى. يەنى كۈچ، بىراز كۈچى بولغاچقا. بۇنىڭدىن كېيىن غۇلجىدىكى خەلقمۇ باشتا قوللاپ كەتكىنى يوق. مىسالغا، بۇ ئالىخان تۆرەنىڭكى جۇمھۇرىيەتنى ئېلان قىلىمەن دېگەندە، ئەتىگەن نامازدىن چىقىپ، نامازغا كەلگەن ئادەملەرگە بۇنى سۆزلەيدۇ. بۇ جۇمھۇرىيەت قۇرۇلىدۇ، ئاندا-مۇندا دېسە، بىر نەچچە ئادەم چىقىپ، ھەي، قايلامقام، گەپ قىلما، ئاغزىڭنى يۇم دېگەندەك گەپلەرنىمۇ قىلدى. ئەمما غۇلجا شەھىرىنى ئېلىپ بولغاندىن كېيىن، ۋاڭ قادىر بېغىنى ئېلىپ بولغاندىن كېيىن، بولۇپمۇ ئايرودروم قىسمىدا ئېلىپ بولغاندىن كېيىن، بىر تۈمەن خىتاينى يوقاتقاندىن كېيىن، پۈتۈن خەلق بۇ ئىشەنچى پەيدا بولدى ۋە قوللاشقا باشلىدى. قوللىمىغانلار، ئەمدى كېتىدىغانلار كەتتى. كېيىن موڭغۇللار، شىۋەلەر، ھەتتا بەزى خىتايلارمۇ قېتىلدى جۇمھۇرىيەتكە، مۇستەقىللىق ئۈچۈن. سانى ئاز بولسىمۇ. يەنى قازاقلار، ئۇيغۇرلار دېگەندەك، قىرغىزلار، بۇلار ھەممىسى قېتىلدى. يەنى شەرقىي تۈركىستانلىق دېگەن بىر كىملىك ئاستىدا. شۇنىڭغا بىزنىڭ بايلار بولسۇن، مۇنەۋۋەرلىرىمىز بولسۇن، خەلقىمىز بولسۇن، بۇ يەردە بىر ئاڭنى يېتىلدۈرۈش لازىم. يەنى بۇ ئاڭنى بولىدىغان بولسا، يەنى بۇ دەۋلەت بىرسى قۇرغاچقا ئۇنىڭ دەۋلىتى ئەمەس، ھەممىمىزنىڭ دەۋلىتى دەپ چۈشىنىش لازىم. ھەممىمىزنىڭكى مەنپەئەتىنى، دەۋلەتنىڭ مەنپەئەتى، خەلقنىڭ مەنپەئەتى، ئىقتىسادىي مەنپەئەتىدىن ئاشۇ دىنىي ئىبادەت، ئۆرپ-ئادەت مەنپەئەتىنى قوغداپ قالىدىغان بىر كاپالەت قىلىدىغان بىر قۇرۇلما بۇ. ئاشۇنداق ئويلىغان ۋاقتىدا، ئۇنىڭدىن كېيىن ئەڭ مۇۋاپىق ۋاقتىدا ئېلان قىلىنغاندا، خەلقمۇ قوزغالغان ۋاقتىدا ئۇنى توساش بەك قىيىن. 44تىكى جۇمھۇرىيەت مۇشۇنى كۆرسەتتى. ئەمما 33تىكى جۇمھۇرىيەت ئۇ ئىتتىپاقلار بولمىغاچقا، مەيلى بۇ دىنىي ساھەدىكى ئادەملەرنىڭ ئارىسىدا بولسۇن، مەيلى تىجارىي بۇ ئوقەتچىلەرنىڭ ئارىسىدا بولسۇن، بايلارنىڭ ئارىسىدا، مەيلى خەلقنىڭ ئارىسىدا بولسۇن، بۇنى بەك قوللاپ كەتكىنى يوق. شۇنىڭغا بۇ تەجرىبە-ساۋاقلارنى ئېلىش بىلەن ھازىردىن باشلاپلا بۇ تەربىيەلەرنى ئېلىپ بېرىش لازىم. ئەبەي دېگەندەك، سەن قىلمىساڭ، سوۋېتلار قىلىدۇ، خىتايلار قىلىدۇ. سەن ئوتتۇرىدا قالىسەن يەنە. بۇ ھەر قانداق زۇلۇمگە قارشى چىقىش، بۇ دىنىمىزنىڭكى بىر نېمىسى. مەجبۇرىي، يەنى پەرز بۇ. مىللەتنىڭكى، ئاتا-بوۋىسىنىڭ قالدۇرۇپ قويغان مىراسىنى داۋام قىلدۇرۇش ئۈچۈن، مەيلى بۇ ۋەتەن بولسۇن، مەيلى بۇ خەلق بولسۇن، بۇلارنى قوغداپ قېلىشمۇ ھەر قانداق بىر شەرقىي تۈركىستانلىقلارنىڭكى بىر نېمىسى، قەرزى بۇ. بوينۇندىكى بىر قەرز. بۇ قەرزنى ئۆتەش ئۈچۈن تىرىشماق لازىم. تەبىئىي، پۈتۈن شەرقىي تۈركىستانلىقلارنىڭ كىرىۋالغىنى، بۇ داۋاغا كىرىۋېلىشىنىڭ ھاجىتى يوق. بەزىلىرى ئىقتىساد قىلسۇن، بەزىلىرى ئوقۇسۇن، بەزىلىرى ئىنژېنېر بولسۇن، بەزىلىرى باشقا نېمىلەر، تارىخچى بولسۇن، ئەدەبىياتچى بولسۇن. خىلمۇ خىل ساھەگە ئېچىلىپ يېيىلىش لازىم. چۈنكى بىر دەۋلەتنى باشقۇرۇش ئۈچۈن خىلمۇ خىل ساھەدىكى ئادەمگە ئېھتىياج بار. بىر خىل ئەمەس. ئۇنىڭ بۇ سىياسەتكە قېتىلغانلار سىياسەتكە قېتىلسۇن، مائارىپقا قېتىلغانلار مائارىپقا قېتىلسۇن، يەنى مائارىپ جەمئىيىتى دېمەيۋاتىمەن، يەنى ئۆگىنىشتىكى مائارىپ جەھەتتىن دەۋاتىمەن. يەنى بۇنداق قىلغان چاغدا ئۇنىڭدىن كېيىن تولۇق بىر ئىنسان كۈچى بىلەن بۇنىڭدىن كېيىن دەۋلەتنى ياشاتقىلى بولىدۇ. مىسالغا، 33تىكى جۇمھۇرىيەتنىڭ تولۇق ئادەملىرى يوقتى. ھە، بۇ نېمە، ئاساس قانۇن يازغان ئادەم باركەنغۇ، ئۇ ھېلىقى ھۆكۈمەت خىزمەت دوكلاتىنى، خىزمەت پروگراممىلارنى يازغان ئادەم باركەنغۇ، توغرا. ئاشۇنچىلىك بار، ئەمما قالغان، يۇقىرىدىن تۆۋەنگە قاراپ ماڭغان ۋاقتىدا ھەر قەدەمدە بۇنداق ئادەملەر بەك ئاز. ئەمما ماۋۇ نېمىدە، 44تىكى جۇمھۇرىيەتتە بۇنداق ئادەملەر خېلى بارتى. ئەمما بۇ شەرقىي تۈركىستاننىڭ ئۆزىدىن ئەمەس، سوۋېتتىن كەلگەن قازاق، قىرغىز، ئۆزبەك، تاتار. بۇلار ھېلىقى كەسىپدار بولغاچقا، كېلىپ ياردەم قىلغاچقا، ئانداق بولدى. شۇنىڭغا ئىنساننىمۇ يېتىشتۈرۈشكىمۇ تىرىشىش لازىم. يەنى ئۆزۈڭنى بىر دەۋلەت قۇرۇش ئۈچۈن بىر تەييارلىق قىل. ئەڭ مۇۋاپىق بىر پۇرسەتنى كۈت. كەلگەن ھاماتلا ئۇ پۇرسەتنى تۇتۇپلا دەۋلىتىنى، جۇمھۇرىيىتىنى ئېلان قىل. ئىنشاللا ئۈچىنچى جۇمھۇرىيىتىمىزگىمۇ ناسىپ بولار. ئىككى قىممەتلىك جۇمھۇرىيىتىمىز ئاغدۇرۇۋېتىلگەندىن كېيىن، 49-يىلى خىتاي كوممۇنىست پارتىيىسى باشچىلىقىدىكى خىتايلار شەرقىي تۈركىستاننى ئىشغال قىلدى. ئىشغال قىلىپ بولغاندىن كېيىن، دىكتاتور بىر ھاكىمىيەت سىستېمىنى باشقۇردى. بۇ زۇلۇم ھەر قايسى ساھەلەردە داۋاملاشتى. بولۇپمۇ 2017دىن باشلاپ بۇ زۇلۇمنىڭكى ماھىيىتى ھەتتا ئىرقىي قىرغىنچىلىق ۋە ئىنسانىيەتكە قارشى جىنايەتكىچە بېرىپ يەتتى. دەل مۇشۇنداق بىر ئېغىر زۇلۇم ئاستىدا، مۇشۇنداق زۇلۇمنى كۆرۈپ تۇرۇپ، يەنە دۆلەتنىڭكى ئۇيغۇرلار ئۈچۈن، بولۇپمۇ شەرقىي تۈركىستانلىق ئۈچۈن ناھايىتى مۇھىملىقىنى شۇ ھازىر تېخىمۇ چوڭقۇر ھېس قىلالمىساق، مۇئەللىم، يەنە باشقا بىر ھېس قىلدۇرغان باشقا ئامىل يوق، يەنە باشقا ئامىل تاپالمىدىم مەن. بىرسى ئىنساننىڭ ئىدىيىسى ئاڭ بىلەن، ئىدىيە بىلەن ئېچىلىدۇ. تەپەككۇر بىلەن، مۇھاكىمە قىلىش بىلەن، چۈشىنىش بىلەن، ئوقۇش بىلەن. يەنە بىرسى ھازىرقىدەك ئېغىر زۇلۇم ئاستىدا يەنە بىر ئاڭ ئېچىلىپ، بۇ ئاڭنىڭ تۈرتكىسىدە زادى ئۇيغۇرلارنىڭكى نەسلىنى قوغداپ قېلىش ئۈچۈن، جىسمانىي مەۋجۇتلۇقىنى قوغداپ قېلىش ئۈچۈن، دىنىنى، ئىبادەت ئەركىنلىكىنى قوغداپ قېلىش ئۈچۈن، ئەقلىنى قوغداپ قېلىش ئۈچۈن، زېمىننى قوغداپ قېلىش ئۈچۈن، ئىززەت-ئابرۇينى قوغداپ قېلىش ئۈچۈن، قىسقىسى، شەرقىي تۈركىستانلىقنىڭ ھەممە نەرسىنى قوغداپ قېلىش ئۈچۈن مۇشۇ دۆلەتتىن ئىبارەت سىياسىي قۇرۇلمىغا ئېھتىياج بارلىقىنى، مەنچە، جىق ئۇيغۇرلار ھېس قىلىپ يەتتى دەپ ئويلايمەن. چۈنكى ھازىر شۇنداق بىر نەرسىلەرگە بىز كۆرۈۋاتىمىز، ھەم بايقاۋاتىمىز، ھەم ھېس قىلىۋاتىمىز. شۇڭا ھازىر سىزمۇ داۋاملىق تەكىتلەيسىز. ھە، ھازىرمۇ سەۋەبلىرىنى دەپ ئۆتتىڭىز. مەن پروگراممىنىڭ بېشىدا بۇنى سۆزلەپ ئۆتتۈم. يەنى ئىككى جۇمھۇرىيەت دەل مۇشۇ مەن دېگەن نۇقتىلاردىن ناھايىتى قىممەتلىك. شۇڭا بىز ئۇنى ئۆگىنىدىغان نۇرغۇن تەرەپلىرىمىز بار. شۇڭا ئۇنى ئۆگەنسەك، ئۈچىنچى جۇمھۇرىيەت قانداق قۇرۇلىدۇ، قايسى خىل شارائىتتا قۇرۇلىدۇ، قانداق روھ لازىم دېگەندەك نەرسىلەرگە جاۋاب تاپقان بولالايمىز. ئەركىن مۇئەللىم، كۆپ رەھمەت سىزگە. مەنمۇ رەھمەت ئېيتىمەن.